Juthai, ang Bijasaolo Guphu, nisi NH nairok khe jini hamjaoma khasaoma riladu. Ang jini NH team duha dongphaidu Muthi Hojai ha. Najin dongphaiba karon thikhade duha project gede khlai dam khama thida busi eraha jini meeting hokhlaiba. Meeting hokhlaiba ha busi nolaisarao thidu ebo dam khe busi nangjaoya thidu. Busi nangjaoyaba ortho naji gaja thidu, ang nisine khna rinang, phai. Biya thikhala bo laima salaima da? Nisi puisa ni khabo dam riya da? Nisi puisa laya da? Ebo dam ni la nangjaoya da? Gibin development khe se nangjaoba da? Gibin development khe lama sani laya de? Nisi laya da? Ebo dam khe nangjaoya da? Ebo project khe nangjaolaya da? Ebo project khe laya da? Ebo dam ni project khe laya da? Ebo dam ni project khe laya da? Dam ni project khe nangjaolaya da? Ebo dam khagini haphai la, jing na tai khoga na, tai ya ga na, Madai gana, haisi gana, uli ja busi dam khabai khala se lam ni jama. Jin dai thola, maga sau thagra sambar jata kode dungba. Ar masi tioi, jeng jeng chongthai jaya dungba la, ji hari khalai dungba. Mulung khalai ni, jaji ni, sukung ni, gerang ni, guru ni se. Khanai bo dingba, khamphang bo dingba. Dai khoba thoba jing susi. Ebo dam khakhala, dakhode bo kamalangma, aji masi, dakhode jing jima mo nong, ma dakhode jing ban se, jing bo, malai jaji jing jima se jing control khoba, ere dam khakhala dakhubo kama tharma, load fo ja tharma, uni jang, jing la kha ri phiya, ri phiya chila dumu, da jing nule ke nule tharma la jing la diya bang le ye, jing haphai ni lugo rao khe. Bambrarao khe mujara khe jing lungma mo se tang thai lai ha. Jira najin meeting jaba. Jini era jini de dam khlai da meeting jaba, bo dam khe la jing la maniya, thida khamlaiba. Ode bo dam la era go Lampu ni seng o Jambai susi thangdu thidu, ode bra gaja thangladu bo thangbala, odin khlai da, odibon khlai da khamlaiba la. Niya bo khe la jing khrip bo maniya, thiba bo dam khe la. Ode jing la bo ha ne jing la bo ma se. Bo ha khe la jing la bede rima. De jing bo ha dongban se jing la hajaiba maiba da hapsa bo hajai, hajaiba diba juba maiba. Ora dangba jiba maiba, bo khe jing dam lai ne rima. Obani jine rin ri phiya. Udi baoda ande duha songlaba. Ang uli sin thima. Jing dini eraha ili jing nulai jang Pisagin bojom jabala, era dam khama, uri thihi go project gede phaibani khlai dada. Jing la era la, jing la go dam ni bare ala, jing la go ham ham juya, jing la go khan khare juya, jing era ha. Jing era go era dam khadu skala tai khotham jamdu. Go ebo morang tai kho jamdu, misim tai kho jamdu, lungmale tai kho jamdu, bo tai kho giri khala, jing la bidi jama, jin jima sala janphardu. Udijang, jing de go nulai jang Pisagin khe, Gaonburarao, Dillirao, bubthu khe go, mujadar, ma babthu khe jama tharada, jing de dam bari khe de, jing de go jan jan jophiya, rin riphiya, jing de yaba khok dam sab khe de, jing de khan kha riphiya bese, go urijang jing de meeting jaba, jing era.